Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Good evening. In our news bulletin for tonight, ne hoko mai e taha vakalele ke he faahi tapu kua mole ke ta atu ai e taha tagata ke kumi lagomatai fakaekekafo ke he motu ko Niu Silani. A female patient was medevac last week for further medical treatment in New Zealand. Manako e tau tagata ke iloa e tuaga he takitakiaga he kautū, ha kua fai magaaho he nofo kehe e Matua Palemia mai he motu. The Premier's absence for more than a month has raised questions about the leadership of the country. Ko e faahi tapu kua mole ne fakamooli ai he Fono Ekepule e pepa tupe he kautū, mo e amanaki ke 1.1 e miliona tālā ka molea e tau tupe fakagahua. Parliament has passed the National Recurrent Budget in a meeting that was held last week with a projected deficit of $1.1 million. Holo mitaki e tau fakaholoaga VSA mai Niu Silani mo e tau lagomataiaga ke he tau faahi gahua fonua he motu. Voluntary service towards the agriculture sector draws to an end, but there is a desire to sustain an ongoing working relationship. Fakamooli e aho fakatātā ha Lakepa Maleloa ke he Aho Faiumu kua mole. People gathered to Lakepa for their village annual show day celebrations. Taha e fifine 47 e tau moui ne kua ta atu ai ki New Zealand he afiafi Aho Ua he faahi tapu kua mole, ke kumi lagomatai fakaekekafo ha ko e haana tau kafokia ke he taha lekua kua tō ai haana peleoafi ke he vao. Kua fai magaaho he lali ai e tau ekekafo he Niue Foou ke lagomatai atu ki a ia, ka e kua lahi mahaki haana tau kafokia, ati hoko mai pauaki taha vakalele ke ta atu mafiti a ia ke he fale gagao i Niu Silani. Fakatumau agaia foki e tau kumikumiaga he faahi gahua leoleo ke he lekua nei ne kua tupu, mo e ha ha i ai foki e tau hatakiaga ke lata mo e tau tagata ke aua neke fakaholo ka konahia, pihia foki ke tukutuku hifo e mafiti ka fakaholo e tau peleoafi. Logona mai foki he haana magafaoa hane laukauka mo e fakahaga, ka e lahi agaia ni e tau kafokia ne kua lali ke tului ki ai, kua toka agaia ia ki lalo he fale levekiaga he tau ekekafo ke he ICU. Fakakite foki e tau manatu fakaaue ha lautolu ke he tau matakainaga ne kua puhala atu ai e tau liogi mo e tau manatu fakaalofa ma haana. Kua mole atu ai e mahina he fano kehe e Matua Palemia mai he motu, mo e kua manako ai e tau tagata ke iloa e tuaga he takitakiaga he kautū. Ha ha i ai e tau manatu tupetupe, ha kua iloa ke he tau magaaho kua mole ki tua, laga ua e ta atu ai ki New Zealand ha ko e haana malolō tino, ti kua fai magaaho he fano kehe mo e nākai iloa ko e liu mai a fē. Ko e haana hagai foki ne kua fai fekau malolō tino, ne kua finatu ki ai. Fakailoa ai he taha hukui mai he Fale Fono, pete ni kua nofo atu e Palemia ki Niu Silani, tumau agaia ni haana tau gahua mo e tau fakaholoaga ma e Fakatufono Niue. Talahau ai foki e tagata gahua he haana ofisa ko Pat Sionetama, fakatumau e tau gahua mo e tau matutakiaga kehekehe ke lata mo e tau gahua fakalaulahi he Fakatufono, pihia foki ni mo e tau fakafetuiaga mo e tau motu i fafo. Nākai mahino ko e tau fono fē tonu ne kua hoko atu ki ai, ka kua felauaki ai mo e tau fekau nei, mo e matutakiaga ke he haana tau siviaga ke he kafokia malolō tino, tau ekekafo mo e faahi malolō tino i Niu Silani. Mailoga foki kua ha ha i ai e tau ekepule, po ke tau hukui ekepule, ne kua toe hifo ke he motu, ne kua lagomatai atu ai ke he tau gahua. Ke he magaaho nei nākai iloa fakatonu ko e magaaho fē ne kua amanaki ai ke liu mai e Matua Palemia, ka kua leveki atu he Lilifu ko Dalton Tagelagi e tuaga Palemia Niue, ato liu mai e Matua Palemia ko Sir Toke Talagi. Kua fakamooli tuai he tau Lilifu he Fono Ekepule e pepa tupe ma e tau 2017 ke hoko atu ke 2018, mo e amanaki ai ke 1.1 miliona tālā ka molea he fakaaoga. Ko e tau matanumela ne kua fuafua ki ai, ke lata mo e tau tupe ka moua he Fakatufono, ko e 28 e miliona tālā mo e 157 e afe tālā. Ko e tau tupe ka fakamole ko e 28 e miliona mo e 414 e afe tālā, lalafi atu ki ai 100 afe ka fakamole ke he tau koloa ma e Fakatufono, ti ha ha i ai foki 812 e afe tālā ke lata mo e tau gahua fakalaulahi. Ko e katoatoa he tau tupe ne kua amanaki ke fakamole, ko e 29 e miliona 326 e afe tau tālā. Ko e kakano he tau matanumela nei, to mole he tau tupe ka fakaaoga ke 1 e miliona mo e 169 e afe tālā. Ko e laulahi he tau tupe ka fakamole ai ke he tau lālā gahua he fakatufono, ne iloa ai ko e central agencies, ko e 10 e miliona 464 e afe tālā, mo e amanakiaga ke moua he tau faahi nei 19 miliona mo e 876 e afe tālā. Ko e tau faahi gahua i lalo hifo he faahi nei, ko e ofisa Palemia, faahi tau loea he fakatufono, faahi pule gahua, faahi PMCU, pihia foki mo e faahi gahua leoleo. Ko e matapatu faahi gahua ke lagomatai atu ai ke he tau tagata, ne kua fuafua ai ke fakamole ai 9 e miliona 316 e afe tālā, mo e amanaki to moua mai 162 e afe tālā. Ko e tau faahi gahua ne ha i ai ke he matapatu faahi gahua nei, ko e faahi fakaako, faahi malolō tino, faahi fakafili mo e fuafua kelekele, pihia foki mo e faahi Tāoga Niue. Ko e matapatu ofisa ke he tau faahi fakatufugatia ne lauia ai, po ke ha i ai e faahi gahua fonua, tau akau mo e futi ika, faahi takatakai motu mo e faahi fuafua matagi, to fakamole e lautolu 1 e miliona 433 e afe tālā. Amanaki ke he tau tupe ka moua mai, 1 e miliona 201 e afe tālā. Ke lata mo e faahi ne kua fakahigoa ai ko e infrastructure, fuafua ke 2 e miliona 359 e afe tau tālā ka fakamole, mo e fuafua ko e 1 e miliona 670 e afe tālā ka moua mai he tau faahi gahua nei, ne ha i ai utilities, transport, faahi malē vakalele, mo e faahi gahua moua mo e fakafano fekau. Taha foki e faahi ne kua ha i ai e tau faahi gahua ne tavili po ke moua tupe ma e fakatufono, ko e faahi fenoga evaeva, mo e faahi ne leveki atu ke he tau lolo oela, ko e 4 e miliona 842 e afe tālā ka fakamole ki ai, mo e 5 e miliona 248 e afe tālā ka moua mai. Kua totou fakamatafeiga e tau lilifu he Fono Ekepule ke he tau matanumela nei mo e fakamooli e he laulahi, ke maeke ke fakagahua e pepa tupe mo e tau gahua he fakatufono. Ka e ha i ai falu a tau manatu tupetupe he falu ekepule ha kua kamata e pepa tupe, mo e amanaki ke mole e tau tupe ka fakamole, ke fakatatai ke he tau tupe ka moua mai. Ko e tau faahi gahua fonua he motu kua mahuiga lahi ke lata mo e tau puhala moua mena kai he tau tagata, taha e fakaholoaga ne kua maeke e faahi gahua ke moua lagomatai mai he VSA i Niu Silani. Ko e matakau Volunteer Service Abroad ne kua maeke he tau tagata mai Niu Silani ke o atu ai mo e gahua ke he falu motu kehe, ko lautolu nei ne ha i ai tau pulotu ke he tau faahi gahua kehekehe. Ko Bruce Griffin ne hoko mai ke gahua ai ke he motu ke taha e tau, fakatupe ai he SPC mo e FAO e taha matagahua ke lata mo e tau akau fualakau ne kua ha i ai ki Vaipapahi. Ke he magaaho ne kua nofo mai foki ai ke he motu kua maeke ke foaki lagomatai atu ai ke he falu a tau gahua, ke fakatūtū ai e tau katene aoga fakamahani, pihia mo e tau lagomatai ke he tau katene fakasese moko i Vaiea, ko e lagomatai ia haana ke he matakau NIOFA, ko e falu lagomatai foki ke lata mo e tau fakaakoaga he tau tagata gahua fonua, ke he tau hala ke leveki atu ke he tau akau. Tuku fenoga a Bruce he aho nei, mo e liu atu ki Niu Silani, ka e to fakatumau a ia ke moua e tau matutakiaga mo e tau tagata he motu, ke kitia ko e tau faahi fē ne kua maeke ia ke lagomatai ki ai. Ne fakamooli e tau manako he maaga ko Lakepa ke fakahoko e aho fakatātā ke he aho Faiumu kua mole, kua maeke he tau tagata he maaga ke kau fakalataha mo e taute e tau fakatokatokaaga fakafiafia ma e aho. Malumalu e aho mo e kitia kua hoko atu e tau tagata ke fakatau kai, mo e o atu ai ke he falu fekafekauaga foki. Ke he tau fakamatalaaga kua maeke e tau hukui he tau fuata, tau fifine, pihia foki mo e fono takitaki maaga, ke fakakite manatu ke lata mo e aho, pihia foki mo e ekepule he maaga kua tuku atu e tau fakaaue ke he tau tagata. Ko e hukui he fakatufono ko e lilifu ko Dalton Tagelagi ne hafagi e aho mo e tau manatu fakaohooho ke fakatumau e tau gahua atihake ha Lakepa. Tumau agaia ni e tau malolō ke he tau puhala he tau fua fonua, kitia kua mua atu e lalahi he tau ufi he tau nei, mo e tau koloa ne kua taatu foki ke sivi, lahi foki e fakaohooho ke he tau feua tā tika, mo e paleko atu ke he tau toa tā tika he motu ke fakatumau ke kau fakalataha ke he tau feua pehē nei. Ko e tau koli fakatātā mo e tau lologo foki mai he tau matakau maaga mo lautolu ne fenoga mai he tau motu kehe, fakakatoatoa e tau feua mo e mafola, to hohoko ai ke he magaaho kai laā.